Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou, comme d'habitude, dans ces émissions Parole d'artiste, ces émissions où on reçoit des artistes ici, le temps que li boutonn son linz la, parske mi koné pa ousa li la parti son linz, li débrayé. Konmsa li di sa, David Louisin avèk nou isi. David, koman i lé ? Oté, mé de pasaz isi, mé di lé oblizé ni la, in. Ba oui. Oblizé ni fé in tour par isi, té, kan mèm. Ba oui, anfin, sé mi plézantri, konm i di, ou lé débrayé, ou lé pa débrayé, ouais. Non, bin, i fé sho, i fé sho. Ou fé in prézantasion myé, in, té fé sho lot koté laba. Ah oui, voilà, i fé sho vréman, ouais, isi, in. Ou abit pi La Rényon, ou abit lot koté la mèr. Oui, i fé in an bientôt. In an bientôt. Ouais, ouais. É la, ou vien bat in ti karé de tanzantan, ouais, non ? Oui, in ti vakans, voilà. Alé, on va dir, ma ni pou in ti prestasion, an mèm tan vakans, amenn in ti pé la fami avèk, ouais, ouais, voilà. Ouais, ouais, ouais. Profit in pé, mon garson, mon ti fi, tout, la ni profit in pé. Ah, bin, bien sir, in, sé normal, in, oui. Mé la mizik, ou la pa oublié. Ah, zamé, zamé. Sé pa parske laba i fé fré ou, anfin, koi, ou lé pa in landroi i fé pa tro fré, ou non ? Ah non. Non, mé dan le sud de la Frans, ouais, donk sa va, sa va. Bon, apré, nou la u kan mèm in bon vag de froi, moins 10. Moins 10 ? Ouais. Ah, ouais, ouais. Travay a moins 10, pa tro agréab, mé bon. Ou la rodé, ou la gayé, ou asim. Sé ou la rodé, sé ou la désidé d'alé laba, in ? Mé fransman, mi plé amoin bien, mi ador ousa mi lé, é rien a dir, fransman. Ah ouais. É ou néna in kominoté osi de kréol laba k'ou koné bien ? Bin, gros kominoté de kréol laba k'ou koné bien, parske avèk tout bann prestasion k'ou fé souvan laba, sé dé jan ke souvan lé la, souvan i vien voir ou. Oui, bin, ma la, anfin, mi di pa, mi koné pa si sé la shans ou koi, mé nou la fé, lé prestasion ke ma la fé laba, nou la u bokou, bokou, bokou de moun. É bin, ma la u, bin, ma la parti énormeman an Frans avan, bokou, souvan, trè souvan mèm, bin, ouais, ouais, dé foi tou lé 2 moi, mi té sir la Frans, prestasion. Mé la, dopi ke mi abit laba, fé dé prestasion, lé jan i koné mi abit laba osi, bin, mi trouv nou néna in gros kominoté kréol ki vien, d'ayèr Titi, la dernièr prestasion, é Bin, zisteman, non solman ou néna in gros kominoté kréol ki vien avèk ou, mé ou néna osi dé zartis ki son instalé laba, ki la touzour été avèk ou, in, mèm kan ou té pa laba, ou té avèk ou, mèm, in, Titi, Titi Romini, in, Bobo Banane, pou sak i koné pa. Voilà, é apré, bin, la, néna dé nouvo zartis, konm Jean-Idriss Itema, lé vni isi, moin la anvoy in Kanal Austral isi. Exactement. Mèrsi, la rankont Jean-Claude Coindin. Té, sa té son rèv. Ah ouais, ouais, bin, mi di, bin, ékout, Jean-Claude, sé in ti tan pou ou. Ah, mé mèrsi de fé le lien, in, de tout fason osi, in. Oui, voilà. É donk, du kou, bin, néna bokou d'artis laba. É apré, a lokazion, mi pans ke si Kanal Austral i débark in ti kou laba, mi pans ke nou nora lokazion de fé in bon pla, bien sir, avèk dé zartis laba, in zour, de débark in ti kou laba avèk zot, de vnir fé in ti reportaz sir ou é out vi laba, poukoi pa osi, in ? Oui, ah ouais, fransman. Oui, oui, poukoi pa, ouais, ouais. Ouais, ouais, parske èt an Frans é èt shantèr, na ke Jean-Pierre Boyer la véki 40 an konmsa, non ? Mé mi pans, parske ma fé, mi pans, parske ma gingn fé konm Jean-Pierre, in, 40 an. Mé bon, ma parti pou resors in ti pé, é apré, bin, mi pans revenir pli tar, pa mintnan, in, pa mintnan, mé mi plé amoin super bien laba. É voilà, mizikalman parlan. Mé ou manz koi laba ? Mi manz de tou, é apré, mi lé dan in kominoté de shasèr osi, donk nou shas le sanglié, le sèrf. Ou la di amoin, mon frizidèr lé plin. Mon konzélatèr lé plin èk la viann. Sanglié, sèrf, shevrèy, lièv, tousala. Kan ou lé dan in landroi ou bann sa la shas toultan ? Oui, souvan, bin, apré mi lé èk dé shasèr souvan, parske nou, nou lé an kanpagn. Ah. É fransman, bin, konm mi di, nou ashté pa la viann, Ou la apri a tiré ? Oui, kou d'bal. Ah ouais ? Oui, oui, fransman. É apré, bon, bin, pèrmi osi, an mèm tan, i fo, pèrmi de shas osi, lé obligatoir parske ou pé pa shasé san pèrmi. Ba ouais, ouais, ouais. É apré, an se moman, néna in proliférasion de sanglié laba. Néna, mé Paris, néna bokou de sanglié. Ouais, énormeman. I fo an tié, an tié, an tié. I sa mèm dan lé vil, in. Ah ouais ? Ouais, lé oblizé tié la kantité ou vé, in. Mé koman sa se fé ke... É lé bon, le sanglié ? Ah, bin, la viann koshon sin. An fèt, ki manz zèrb, apré, i manz dan la foré, in. Ah, ou kuizine sa koman, ou, laba ? Koman ? Koman ou kuizine ? Bin, masalé, sivé, Masalé, bin, sanglié ? Ah, masalé, sivé. Ma mèm fé in roti sanglié la marmit. Ah ouais ? Bin, mi manz, bon, apré, mi manz touzour mon kréol, mi fé dékouv in ti pé lézot la kuizine rényonèz. Ouais, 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 ouais. É apré, bin, voilà. Ou la di amoin konmsa, ou néna in sèrf la, ou la tié, oui, 180 kilo. 186 kilo. Avèk, ba oui, bin, nou néna in ami laba, i apèl Maga. É, bin, du kou, son mari lé shasèr, bin, ma rankont banna, é sé dé fèrmié. Zot, néna bokou d'animo, mé lé shasèr. In sèrf de 186 kilo, lavé la viann, la. Ah ouais. Bin, i manz in moi, la. Ah oui, bin, oblizé partazé. Bin, apré, sé partaz. Par égzanp, ou trouvra pa sanglié dan in magazin. Ouais, i vann pa. I vann pa sa. Sa ou gingn avèk shasèr, tousala. É sa, i donn sa. I donn, i donn, i vann pa, i donn. I donn, ouais. Tèlman néna. Non, bin, moin, franchman, Lamour, sa tout viv tou lé zour. Pa bezoin atann la Saint-Valentin pou ofèr in bouké flèr. Lamour o kotidien, sa tout viv tou lé matin. Sa lé konm in zoli zardin, fo ke ou antretien. Moin mi di ke lamour, lamour, sa tout viv tou lé zour. Pa bezoin atann la Saint-Valentin pou ofèr in bouké flèr. Lamour o kotidien, sa tout viv tou lé matin. Sa lé konm in zoli zardin, i fo ke ou antretien. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. É kan ou lé an koup, la routine, fo pa lès instalé. Sa i tié lamour, apré i sava rod akoté. Pou prézèrv in ménaz, pou évit par la suit ke na loraz. Éséy trouv lo ti zafèr ki fé de zour an zour lé méyèr. É kan ou lé an koup, la routine, fo pa lès instalé. Sa i tié lamour, apré i sava rod akoté. Pou prézèrv in ménaz, pou évit par la suit ke na loraz. Éséy trouv lo ti zafèr ki fé de zour an zour lé méyèr. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali oui tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali oui tou lé zour tout sak li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Sé la ke sé bon. An plis, ti dans laba. Franchman, mi viv bien, bien, bien la nouvèl vi. Ouais, ouais. É apré, bin, mèm mizikalman parlan, tout va bien. É na lokazion de rankontré dé zami laba. Mi rankont de nouvèl pèrsone, de nouvèl tèt. É apré, mon studio de mizik, bin, mi travay touzour, mé dé soiré touzour. Ou anroziss in ti pé osi laba pou dé zartis ki son instalé an Frans laba, métropolitèn ? Oui, bokou d'artis, bin, Jean-Idriss Itema. Ouais. Sé in gran dalon amoin, BDR, apré na Titi osi, li lé laba, Jean-Paul Ivara, Richeville François. Ah, Jean-Paul osi ki vien anrozistré ou alor, hein ? Oui, Jean-Paul, li pran le trin, li désann, li débark. Bin, Jean-Paul, bin, li travay sur le trin, normal, li pèy pa. Voilà. Li pèy pa le trin, bin. Li pèy pa. É la retrèt, li la, non ? Voilà, la retrèt, voilà. La retrèt, li la. Ouais, ouais. É apré, franchman, super, rien à dire. É, ouais, ouais. É apré, bin, voilà, kom li vien isi, sé touzour in plézir. Bin, mi di, bon, la, bien sûr. Koman ou pouré vnir à La Réunion san pas in ti kou, san me voir isi ? Par kont, mé lé pa posib. Alor, dopi moin lé an Frans, moi d'avril lané dernièr, moin lé vni dé foi. Ouais, ouais. É la, sé la troizièm foi, avan 1 an. Mé solman, kom moin lé vni, ma vni 4 zour, 5 zour. Ouais, ouais. Sé zis pou le boulo, té pa posib. Ou koné koman i lé, té pa posib, i voi pa tout le moun. Mé la, rien 10 zour, donk, médité. La, donk, fo trouv in kréno pou Kanal Austral kan mèm. Ah ouais, é na di mèrsi Thierry Araye, oui, voilà, Télé Kréol, ki té la avan yèr, li di, « Thierry lé la. » Ouais. J'ai dit, « Ah bon, Thierry lé la ? » Ma pran mon téléfone tout de suite avèk Thierry. Ma apèl aou. Oui, oui, voilà, ben, é apré, ben, fo pas in ti kou. Ouais, tu connais, ben, apré, bon, ben, Thierry la ma u, li la di amoin li pé pa monté parske li lé pri dan son truk la, mé... Ouais, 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 an politik, li la, la, sé li. Ouais, bon. Voilà, di pa, voilà. Pa di, ou la di, hein. Voilà, exactement, mé apré, sinon, voilà. Ben, dopi moin lé isi, i fé sho, oui. Ah, i fé sho, la. Ouais, bon. Ouais. Non, néna froi, mé la, le froi, mé la, isi, i shof vréman. Ouais, ouais, mé sa pa dir o moun dan la foré pou lé shas tang, kan ou tié le sanglié laba ki fé 100 kilo par sanglié, ou sa pa rod in tang ki fé 100 gram ou 200 gram. Ah, mé par kont, moin lé partan pou in bon kari tang, hein. Si néna in ti kari tang pou vann, mé voilà, mi fé pa la pub, mé bon. Ouais, ouais, ouais. Mé domaz, ou sava, parske la semaine prochaine, mi kroi nou néna in kari tang isi, la. Aïe, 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 problèm. Bon, pa grav. Ouais, ouais, ouais. Ma trouv, hein, moun pa gingn amenn dé tang an Frans, hein. Ouais, mé pli sériezman, au-delà de tout sa, la mizik aou, avèk ou la, la toujour kontinié é i kontinié ankor. Oui, mi kontinié. Alor, otan ou anrojis lézot, mé ou mèm la. Voilà, kom ma di, ma lé vni voir aou isi, néna 1 an de sa, ma di aou, ben, bon, la prodiksion ma arété. Ouais, ouais. Mé mi fé toujour la mizik. Donk, ou produi kan mèm kèlk pèrsone laba an Frans. Alé, mi donn, on va dir ke mi donn dé kou d'min. Ouais, ouais. Donn dé kou d'min sèrtin pèrsone, bon, parske néna, lé konpliké, la toujour été konpliké pou rant dan le milié mizikal, parske défoi, ou koné, ou néna inn lé la, é lé difisil de mèt lé zartis su la rout. Donk, du kou, ben, mi donn in ti kou d'pous pou éséy alé. Ben, apré, nou néna la shans, zot Kanal Austral la rodonn in kou d'min. Lajan éléktrisité, ma, le gars la démaré, ben, ma di, « Té, ou vien an vakans La Rényon, té fé 17 an, le gars, pankor rantré. » Ouais, ouais, ma di, ében, voilà. Mi di, « Ében, ékout, alé, fo Jean-Claude. » Ouais, ouais. Jean-Claude, lé oblizé pas par la, parske fo pas par la. Bien sûr, bien sûr. An plis, in bon, hein, mama lé janti, hein. Ouais, super, mama, lé janti kom tout, é voilà. É bon, é nou sa fini tout de suite sur une chanson, la. Ouais. Une interprétation tirée d'une chanson qui existe déjà, ou la retravay sa a la kréol, hein, in pé kom si ou la pran in sandrié, ou la mèt masalé dedan. Bah oui, parske ou fé sa laba. Oui, mé, ouais, mé ma voulu, non, té pou, a la baz, té pou le plézir, parske sé in shanson ma toujour émé. Ma toujour adoré. Jean-Jacques Lafont, sé in shantèr ke ma toujour émé, vréman adoré. Donk, du kou, ben, té pou le plézir, mavé fé sa an séga pou kèlkin, é li la di amoin komsa, « Té, fé sa an séga. » Ben, ma pran défi, ma fé le shanson an séga, ma modifié lé parol. Mé mon amour de, koman i apèl sèt shanson la ankor ? L'amour sucré. Non, non, la dèrnièr, la dèrnièr, sé tout la... Laquelle ? Sa ma fé la ? Ouais, ouais. Le géant de papier. Le géant de papier. Oui, sé, ouais, ben, sa sé in, oui, ben voilà, sé shanson de Jean-Jacques Lafon, ma la repri, ma la réadapt lé parol, i apartien pa moin, parske moin, mi èm bien fé dé kréasion, mé sa sé vréman, ma fé sa kom in cover pou le plézir, moin, in plézir pèrsonèl, ouais. Ah ouais, ouais. Mé apré, ma vi lé radio i pas, bon, ben, ékout, pas. Ah bon. É laba, ou néna dé radio ki akonpagn aou, ou néna dé... Oui, ah oui, mé mi pé pa sité, mé néna bonpé de radio ki èd bonpé lé zartis rényoné, mèm dé gran radio osi, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui, néna dé gran radio a Paris, laba, mi sit pa de non pou pa fé de machin, mé néna lé zartis rényoné, lé bien, bien édé laba. Si ou koné le rézo, koi. Ah ouais, ouais. Mé ou lé dan le rézo laba, voilà. Sa fé dopi dé zané k'ou lé laba. Voilà. Hein ? Oui, voilà. Oui, mé lé dedan, voilà. An tou ka, mèrsi bokou. Ah, té, aou, mèrsi. Aou, mèrsi resevoir amoin, parske lé vréman arivé an kou d'van, ma di, Jean-Claude, dé ti plas pou moin. Nou la fé kèlk morso, nou sa regard in ti kou le morso, Le géant de papier, tout de suite avan de partir. La, antretan, nou la ékout In larm, hein, pandan sèt émision-la, puiske sé inkontournab, sé inn dé shanson ke la fé konèt aou osi. Oui, apré, ben, sé L'amour sucré osi, L'amour sucré, pardon, L'amour sucré, ouais. Voilà, sé dé vié shanson. É apré, par kont, mi remèrsi lé mizisien, ben, nou la fé ankor in ti truk ansanm. Oui, sété in medley, la, lété pa prévu, sa, hein. É apré, promié foi mi vien Kanal Austral, ma di, mi néna dansèz, hein. Ah, ou néna dansèz se soir. Eskiz amoin, Ti Klèr, mi ador aou, hein. Voilà, ma vol bann machin, mé fransheman, bann dansèz, ouais, hein. Mé mèrsi ankor. Fransheman, ma pas in bon moman. É mèrsi mon dalon Sandiv, ki néna in ti restoran la-o, su Guillaume, la, li fé in ti tour avèk moin. Ah ouais. Li di amoin li té vé rankont aou, li té vé rankont Toto, parske li lé kuizinié. Ouais, ouais. É voilà, li té vé rankont Toto. Dayèr, nou sa manzé la, Toto la fé in ti ri kantoné. In bon ti ri kantoné avèk brèd lay a l'intérieur, avèk lay shinoi a l'intérieur. Toto, sé l'as dé as, sa. Voilà. É osi dé kuizinié de Ti Klèr ki lé vni osi pou fé anou in ti poulé o zoliv vèr. Ah ben, super. É pi Patrick ki la fé in ti roti de por. De tout fason, isi, tout le moun i manz bien. Isi, i fé pa réjim. I fé pa réjim isi. Ou la vi koman isi, voilà, moin, mi rès in moi isi, mi pran 3 kilo. Ba ouais, ba, ma kashèt, hein. Mi kashèt. Ah bon ? Lé bon. Mèrsi Emilien osi, Emilien Chemina, ki té la talèr, mé li la di partir, parske bon, li té in ti pé fatigé, mé nou, an tou ka, nou retrouv anou proshènman. Ok, super. Bin, mèrsi ankor. Soi an Frans laba, soi isi La Rényon, kan ou rovien. Bin, nou éspèr retrouv aou sirtou an Frans. Lé bon, alor. Mèrsi bokou. Mèrsi Richard osi, ki té a la teknik zordi, ki la fé an sort ke nou la pu fé dé live konmsa avèk in bon son a larièr, hein, in vré bon son, hein. Oui, Richard, ouais. I di sa, in vré bon son. In bon vré son, in vré bon son, lé parèy, hein. Tout fason, kréol, li konpran, li. Li konpran, oui. Merci beaucoup. Nous nous retrouvons très prochainement dans de nouvelles émissions Parole d'artiste. Nou fini tout de suite avec cette dernière composition de David Louisin, qui s'appelle Le Géant de papier. Voilà. Le Géant de papier. Allez, à bientôt. Zot i pé domann amwin batay sanm lo diab. Alé défié bann dragon di néan. Konstrui pou zot tout sanm kathédral dési lo sab mouvan. Zot i pé domann amwin de briz bann montagn. Alé plonzé dan la guèl di volkan. Tout i paré amwin réa lizab. É pourtan, kan mi rogard ali, son zoli zié, son zoli sourir, i ramenn amwin dovan son kor de fanm, mi lé in zéan de papié. Kan mi karès ali, ke mwin la pèr, révèy ali de tout mon tandrès, mi lé in zéan de papié. Zot i pé domann amwin de rédui an pousièr se planèt-la, ou mèm Bondié risk a pèrd ali. Sa lé pou mwin konm in fourmilièr i ékraz sanm lo pié. Zot i pé domann amwin de tié la limièr é d'arété se soir lo kour di tan. Tout i paré amwin réa lizab. É pourtan, kan mi rogard ali, son zoli zié, son zoli sourir, i ramenn amwin dovan son kor de fanm, mi lé in zéan de papié. Kan mi karès ali, ke mwin la pèr, révèy ali. É de tout mon tandrès, mi lé in zéan